چونکہ ادا اومبڈز پرسن استیں، آ ہیراسمنٹ آن ایٹ ورک پلیس سرا کارا ہن، نو آہانی گوما بزاں ما یک جگہ کارا ہنگوں۔ او دومی میگا ہیلپ ڈیسک کی ما پک کتا وتی ڈائریکٹریٹ ء کہ آودا میں مختلف کیس، ہرچ قسم کیس کہ کاہنتے ما اودا رجسٹرڈ کنن نے۔ اگاں لیگل اسسٹنس لوٹاں ما آہانا پرووائڈ کناں، آ وتی کیس رجسٹرڈ کنگ لوٹاں آئی ء بھی ما کناں۔ او اگاں آ انچیں مردم است کہ کونسلنگ ء ذریعہ بھی آہانی پرابلم سالو باں ما آئی ء بھی کناں۔ او دومی مارا ہیلپ لائنیں استیں کہ آ بھی ایکٹیو ہیں او آ کار کنگائیں۔ آئی نمبر 1089 آئی نمبر ہیں۔ جی۔ آئی سرا مارا میں 24/7 یعنی کہ کار کنگائیں، ایکٹیو ہیں۔ او اودا ہر کس کہ کال کنتیں، آ وتی کیسا مارا گوشی، او ما آئیے ایٹ اے ٹائم ما ریسپونڈ دیاں آہانا۔ او آہانی ما ہرچ قسمے کہ پرابلم بھی بیتیں، اگاں ہرچ قسمے، اگاں انچی کیس کاہنتے کہ آ گوشاں کہ ما واپس لوگا روگ نہ لوٹاں، ما آہانا 72 آورز شیلٹر بھی پرووائڈ کناں۔ آفٹر 72 آورز ما پدا آہانا گڑا دارالامان ء تھرو کورٹ، جی، آہانا شفٹ کناں۔ بزاں ما فل میں ڈپارٹمنٹ کار کنگا۔ اچھا، ہیراسمنٹ ایٹ ورک پلیس اے یک بلائیں قدم ہے جو کہ میں بوگائیں، ایشی چی، یعنی کہ جنینانی واسطہ یک بلائیں ہیلپ ہے کہ جنین رواں وتی کار سرا وتی ہرچ فیلڈ کیا کارا ہاں، اودا کہ رواں انچیں جاگہ استے کہ اودا جنین زیادہ ایزی فیل نہ کاں۔ یک بلائیں مسئلہ ہمیشی بارے میں گپ جنوٹا کہ ورک پلیس آ جنین مطلب آرام گما یا تسلی گوں وتی کار کنگ یا اودا پریشان بوگ یک مسئلہ ہے۔ نو اے بابت ء شما دوئیں گپ جنے، وحد کم میں اہمیں گپ جنے۔ جی۔ ایشی ہے، ایشی کہ جنین کے، یعنی کہ ڈنا کے در کے لہتیں انچیں، من درستاناں گپا نہ ہوں۔ میجورٹی یعنی کہ انچیں مردین است کہ آ گوشی کہ بزاں اے کہ کارے سرا کیت ایں، اے بلکہ مائنڈ نہ کاں اے چیزا۔ ایشی گوما تو فری بوت بھی کنے، ایشی را تو یعنی کہ تو گورے، تو چارے، بلے آئی اے چیزا نزاں کہ نو مرچیگیں کہ انو کہ لاز کے پاس بوتگاں، تو یک جنین اگر ورک پلیس توکا اگر تو آئی را وداؤٹ اینی ریزن تو آئی را گورگائے بھی، اے بھی ہیراسمنٹ توکا کے۔ جی۔ تو آئی را وداؤٹ اینی ریزن میسجنگ کنگائے کہ گڈ مارننگ، گڈ مارننگ، What is this؟ گڈ مارننگ۔ ترا کنگی تو تی ماتارا بکن، گوارارا بکن۔ تو وسر وا بھئی آتے، اچ تئی لنک نے گورایا۔ ہاں۔ تو اے بھی ہیراسمنٹ توکا کے۔ او باقاعدہ ایشان لاز پاس بوتگاں۔ او ایشان ما باز، منی خیال 5 لاکھ، 10 لاکھ جرمانہ ہے او باقاعدہ جیل بھی است۔ جی۔ بے شیخ صاحب، ہمیں سرحال ہیں، ہمیں موضوع کے ہمیں سوال ہیں کہ بابت سر گپ بچن کے پچا واجب ما انچو کا ایشی سرا چو سختیں گپ جنگ لوٹی، اجازت تا شے۔ میں پاکستان ہے تا چی ہراسمنٹ آن ورک پلیس ہے دو قانون ہیں۔ یک کی استیں 2010 ہے گی، اب پوری پاکستان لیول ہے گی، اور یک کی 2016 ہے گی کہ بلوچستان جوڑ کرتا۔ جی۔ تو بلوچستان ء کہ قانون 2016 کہ جوڑ کرتا، آئی تہا اما لہتیں ہنچیں خامی اشتا کہ ای ہستیں تئی ایکٹ مس یوز بوگائیں۔ جی۔ ایشی سرا ہر دے اما کار وغیرہ نہ کو، تو شیشی شی کہ ہر کجا فائدہ گرسگائیں، شایشی زیادہ نقصان رسیتیں۔ یکی اسٹیٹ آف وومن، یک پوسٹ ہستیں کہ آ ایشرا واچ کنتے۔ جی۔ آرا ما ہنو بیتیں، دو سے ماہ بیتیں، آرا ما زرتا۔ وومن ہستیں، تئی مچیں چیکشن تے، اومبڈ پرسن ہستیں، جی۔ ما 2019 زرتا۔ 3 سال یا 4 سال ساری تر، ایشرا ما مرچی زرتا کہ آئی کارکردگی سرا اب واچ پہ کنتے۔ جی۔ ہر دن تو آ واچ نہ کو گرا ای ہمیکا زیادہ مس یوز بیتیں کہ شیشی شی فائدہ رسگا شی زیادہ تر نقصان ہی۔ پرچہ ما گوشگاں، ما پمی وجہ گوشگاں کہ یک ریسرچ یہ آتا کہ تو پچا بلوچستان ء آبادی انکا کم میں، پنجاب پہ 12 کروڑ آبادی ہیں۔ جی۔ پنجاب پہ 12 کروڑ آبادی تہا 12 کیس بوتا یک سال یہ تہا۔ میں بلوچستان تہا یک سال یہ تہا 40 کیس بوتا اور 40 ء تہا 38 کیس ء تہا آئینا سزا رستا اور آ سزا پدا اپیلنٹ فورم ء درسیں ختم کرتگا۔ جی۔ آئیتا تو پچا گپ ایشن کہ سزا آئیتا یکی ایشن کہ ترا جرمانہ کنا 5 لاکھ، 10 لاکھ، ترا نوکری ء شی بھی مچین در کرت کننتے، ترا دگہ چیزی بھی کننتے۔ جی۔ تو ایشی سرا یہ سکیں شریں قانونی۔ ای قانون کہ ہر کجا میڈم ملیحہ ءِ زیاں، ایشرا کہ آ وقتاں ڈاکٹر فوزیہ ءِ زیاں ایشرا شروع کو، لاسٹ ٹائم آ ہستیں 2008 ءِ گورنمنٹ آ۔ جی۔ تو گمائیں گو من گونے تو، بلے مرچی منا گو معذرت وتی بلوچستان قانون آ من چاری منا افسوس بوگا کہ پرچا ایشرا ہستیں یک فرد واحدی صرف اور صرف وتی مقصد واسطے استعمال کرتا۔ باز جوان، وہد مارا مون ندنت کہ ما گیشیں جست بکنیں، سرحال انچو مزنیں۔ بی بی شازیہ تئی منت کہ تو اتکے مئے مراگش ء۔ امیر شیخ صاحب تئی ہم لک منت کہ شما مئے مراگش دیوان ء اتکے شرپ داراں۔ زالبول ء حقوق، حق و اڑ و جنجالانی بابت ء بحث و تران بوت و بازیں جست بکیں مئے ذہن ء پش کپتا یا شما چار، زانگ لوٹے۔ انشاءاللہ ما گیشتر دگہ مجلسے آئی گپ و مجلساں دیما بریں۔ تو لازمی مات پتانی مستریں ذمہ داری یا براتانی کہ بھئی وتی جنکاں ایجوکیشن بدیاں، تعلیمی ادارہاں سر بکناں، انچو کہ بچکاں وانینہ لوٹاں، جنیناں ہم وتی جنکاں یا گوار شکلائیں یا جنک دروشمائیں تو آئی ء لازم تعلیم بدیاں۔ تو اگاں تبدیلی سماجی یا معاشی